Тха йиса из дийца, цхьа бала ба оаха бувцар. Дика юрт, укхал дика юрт хинна яц. Хьа тхо укхаза даха, хьа тха дай баха, хьабаьхка укхаза 60-х годов денз. Беркате укхаза меттиг да, яр, да, из беркате хасман меттиг яр. Иманни беркате меттиг яр. Далла яр. Яр юха мишта ю. Хий ийду аша, ийдой? Хий ийду. Каждый, са дукха хозяйстве, пхи ди, ялх ди, сона цхьа кошка ийдеш ва со, хий ийдеш ва со. ХӀана аьлча, хозяйство дӀавахача тӀа, декъал аз, налог дӀатергьяр аз государствена, хьаийха сай цар помощь хилча тӀехьагӀа, царна налог дӀатергьяр, амма из дар. Цхьа бесхозный да тхо укхаза даха, дона, мы здесь живём, бесхозные, без всякого, без рода, без флага, яхар ма, иштта мы здесь живём. Яр Декъа йисте аьле оал укханах, граница тича хьайоагӀаш, Моздокский граница. Из Декъа йисте вай, яр, санна, яр дӀахеце. Хьачу дув, хьачу дув, тхьавда вай Назране, хьачу акхургда вай. Из Декъа йисте вай, яр, санна, яр дӀахеце. Хьачу дув, хьачу дув, тхьавда вай Назране, хьачу акхургда вай. Яр лорае еза вай, вай меттиг яр, вай Декъа йисте яр. Нийса хӀама. Яр лорае еза вай. Укхаза хьажа еза вай. Тхо укхаза даха дукха ха я, ну, цу дошке тха бала ба яр. Тха балха хӀанз шо даьхкад еций, хӀанз тхо балха хьажа саг вийна вац. Дала раьза хилва цунна, Дала сагӀа долда.